Hai, ripengrang, rimchaksotaia na·simang sakantikon iani gitalgipa video-na. Dikeming ripengrang, da·alo anga na·simangna ia mingsa video-ko share ka·na gita ra·bataienga. Anga da·alode jakrangko action dakatjawa ine. Mijarangba angko jak action daka aro be·enrangko jikjika niming angko complain ka·tokengamo. Jakrangko agre action daknabe mama, jakko agre action dakduganabe, ada aganbaba dongamo, mosa inatbaba dongamo, mama aganbaba dongamo. Anga pangnan dike agan ong·ani gimin jak action dakarangkode an·tangba dakatna sikaemo, bewalan ian ong·ani gimin galna man·jamo. Iba kema ka·bomo. Na·simangni aganata gita, na·simangni complain ka·a gita anga da·alde anga jakko action dakatjajoka. Rototo dake anga aganataijokne. Jakkoba anga action dakjajokamo. Pangnan action dake agan ong·eming jakan itelangaiamo. Indiba jakrang action dakgenchim ong·oba angara news poraipaba ong·jamo. Da·o gita news poraiparangsa jakrangko action dakoba namjamo, maina chingade sakgipinni video-ko watam rampai pasajokona. Action dake aganoba ong·aia, action dakgija aganoba ong·aia, indiba pangnan action dake aganimingna ranta ong·pilsrangaijokaromo. Maina an·ching mandede, tangmitingode an·chingde il·ba il·enga, sikba siksaka ianmo. Maina an·ching mandeara siosa kol·kakak dake, maming dakeba il·engna siksakna man·jahamo. Sigimin mandesa il·engja, kol·kakak dakemo. Iman an·ching betbet damjana ripengrang. Anga ia da·alo na·simangna mingsa video-ko ra·banide, ia Bangalrangni Eid manimiting somoio an·ching A·chikrang re·angpagipani gimin ia saksa mande dakple inatengamo. Bia mai kattarangko aganatachim, na·simang video-ko skip ka·gija nion na·simang ma·sina gita man·aigenmo. Video-ko skip ka·gija niangbo, unode na·simang, o, ian dakani giminsa ia aganenga ine ma·sina gita man·genmo. Hai, an·ching video-ko joljol niangna. Anga ia A·chikrangni Bangalrangcha Eid cha·na re·anggiparangko aganatenga. Kratcha·jama na·song mikgilgrima, an·tangtangan Bangalrangko songona nokona napna on·gija ban ka·tokenga. Aro uchi re·angesa Eid cha·na re·ange video upload ka·toka dakenga. Maidakgipa manderang, maidakgipa jatrang dike dake dakenga. Na·song an·tangtangan Bangalrangko napna on·jaode mai botbokrang na·icha re·ange Eid cha·na re·angsengjok, kratcha·na changjama na·song? Be·en kg 1-ko ra·e cha·na na·song himmat dongjama? Uchi re·angani koroskoming, be·en kg 1-ko ra·anikoming chandime changale nibo, baita dingtanggrikgen. Sala na·song A·chikrangko ong·siatjolenggipa. A·chikrang inoba gimikde re·angja ine, re·anggiparangkosa inatenga. Bilongen sko sa·dika aro ka·tong sa·dika. Maidakgipa A·chik jatrangni dake, A·chikskakon dake ong·siatenga. An·tangtang ban ka·jok namjok, maina Bangalrangchi re·ange Eid cha·e pris karananga. Ka·tongan chakna man·paja. Indikeming da·o ia mingsa, ia mandean ong·taiamo, da·o an·chingni nianggipa mandean. Indikeming bia, bina saksa mande comment sekta gija ka·anamo, bina comment ka·oara bia mai dake aganeachim, mai dake ka·achim, bia da·o iani giminba bia talatanggenmo. Unigimin hai, ia video-koba niangtaibone. Mija Bangalrangchi Eid cha·na re·angani gimin anga aganatengachim. Video-rangko bang·en nijok, views 93,000-rangko man·a. Like-ba bang·en man·jok, share-ba bang·en manderang ka·jok. Uno darangba angna negative comment ka·gipa dongja. Bangalrangba bang·en comment ka·a, Bororang ka·a, Rabharang ka·a, indiba A·chik saksa, Palison D Sangma minggipa. Badia area-ni mandean ong·a. Uan dake ine agana, angna negative comment-ko ka·a. Re·angaigen, chingara Bangal baksa relative ong·aha. Uni gimin nang·chi mai nangpakani? Palison D Sangma, na·a A·chik ong·e namar kesenchibo. Anga full support-ko man·a, na·a saksasan angna negative comment-ko ka·a. Na·a A·chik ong·e, A·chik NGO-rangni, A·chik nokma sordarrangni, Bangalrangko A·chik a·songo napna on·gijaniko, ban ka·aniko na·a saksan chipina man·genma? Na·a an·tangan A·chik ong·e, Bangalrangko A·chik a·songona napna ban ka·jok. Maina na·a saksan re·angsengjok? Na·a kratcha·ja? Na·a kratcha·beani ong·ja? Darangba negative comment ka·ja. Palison D Sangmasa negative comment ka·a. Nang·gita dakgipa A·chik a·songo dongani a·selan Bangalrang Garo Hills-o napna kenjaenga aro pa·enga. Uni gimin Palison D Sangma, na·a Bangalrangni policy-ko ma·sia? Nang·ko be·en tin·sachi Bangalrang ma·juenga. Nang·ni nokona re·bagen, maikoba dakgen, iarangko niksamsoe A·chik NGO-rang, nokma sordarrang Bangalrangko napaniko beng·enga. Ma·sibo, Palison D Sangma. Na·a Palison D Sangma, Bangalna chake mai ong·gen? Nakpli comment section-o darangba angan angna negative comment-ko man·ja, na·asa negative comment-ko man·a. Uni gimin hai, Palison Sangma nak swing kan, ia video post ka·a, chit chat bo. Ui, na·a Palison D Sangma, na·ade Bangal chak stepska dake. Angade an·tangde ong·ede nikaia ia saksa mandeni complain ka·akodemo. Maina an·ching A·chikrangde Eid mania dakpanade orto dongjaromo. Maina an·ching A·chikrangni manigipade ian Christmas, ian Good Friday, iarangkosa an·ching A·chikrangde manipataiamo. An·chingde Bangal jat ong·jatokonamo, maina Eid manipanamo. Bisite Eid-ba maniengbo, nine-ba maniengbo, angade Eid-koba manipanja, Eid-ba re·angpanja, chingode Eid manipaba Bangalrangba dongjamo. Bisite ichi Eid manigiparangchi, re·anggiparangchiba dakkan. Unigimin bina support ka·a gitan dakaijokmo, anga bini aganba kattakode ong·e nikaia, anga binan support ka·a gita aganaiamo, maina an·ching A·chikrangde Eid manina kraede kraede ong·jamo. Na·song maidake nika comment-o janapatpabo, ijok. Da·alni video-de ian bon·jok ripengrang. Namoba namjaoba changgipino video-ko ra·batainok. Na·song ia sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi sakantikon mittela.